Jaga rule chalak mane Isor amar aji tak babe jaga rule, joto notun missionary thaki jai. Aru thik ase. Etu hoile biya pai notun jaga tate hala ase, tate hala ami. Ami bhi, ami jana to, ami bhi, ami golti mane, ami hala kori tai ke kowa. Hala kori tai ke kowa. Ekbar ami biya pai, I still remember, ami biya pai tai ke hikai, gali tai ke hikai. Tai kunba bimar thakise, aru tai to bimar to janise, bhal kora, kineka care kori janise. Aru tai nakowa nidiye. Ami tai ke hikaise, tai ke hikaise. Ami mon dile hikaise. Ami olop, ami gusa uthise aru tai ke gusa pora ami tai ke hikai. Kile, tai etu bimar janise, tai jane, etu taikhan najane, tai bisi dikdar to paise. Tai najane etu bimar kineka sabo lage, etu sickness, operation kiba kori kine etu tai janise. Tai pora practically tai janise. Etu pora tai jane, tai napaile ami tai etu sabole napaile. Hoile etu eneka hala hisap jaka korise. Etu nohoi bole ami ketiaba ami down tai ke sai kine biya pai etu pora. See, mon to, aru ekta, aru ekta, ami ekdin tai ke sai sai thaki, maiki ami tai first love lage. Maiki first love, sob pora mon maiki ami. Ami maiki ke sai thaki, ami jodi kotha pati dise, ketiaba bacha ahi kine, baba, ami pura kapor lobo, rati bacha, baba, ami pura kapor lobo. Kile, ami laga maiki kotha pati pora ekta bacha ahi kine, ki hoi ase, ki hoi ase, ki hoi ase? Tumi kotha pati ase aru bisi deri lagi jabo, ineka koise. Moi kotha pati, bisi deri kotha pati, maiki kotha pati, kotha pati tumi jabo pora, ami laga bacha bisi. Tumi kotha pati aru bisi deri lagi jabo pora aku lobo. Acha acha thik ase, kotha pati aru pichete kotha pati kori thakibo, prarthana korise. Ami laga maiki sai sai thakile ami prithibi te apuni ami morom to, apuni sobse morom to apuni ase. Apuni ase, apuni bisi khushi pabo, hoile apuni first nohoi dei, ineka koise. Apuni bisi khushi pai aru ami apuni bisi morom kore, but ami nimite first nai. Hoile eneka ami koisile, hoile apuni first nohoile etu kun ase? Jisu first ase koisile, tate pora trang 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 mon thanda korise. Ami tai koise, ami laga maiki, apuni life te ami first nohoi, Jisu Khrista ke first, next ami. Ami Jisu Khrista ke first, second apuni ase. Aji ami tai life te love etu ase, love etu ase. Bacha to ami first bisi etu kowa nai. Ami logote apuni bacha ke bisi morom kori kowa nai. Hosa pora, if you want to become a disciple, ami laga saki korona hoile, apuni ma baba sob ke chari koise, mamuli nohoi dei. Jisu Khrista kotha, Jisu Khrista extreme, extreme. Etu ami biswasi extreme hobo lage, extreme hobo lage dei. Ketiaba manu pora apuni extreme ase, hoi, extreme ase. Holy Spirit extreme, Jisu Khrista extreme, ami khan extreme hobo lage. Main tate pora anointing power, Jisu Khrista mon aru anointing power Saitan ke lar koribo paribo. Saitan jane etu pastor ke koribo naparibo. Saitan ami dhori kene naparibo, dimag kunba ahise, spell khan koribo, kiba witchcraft khan koribo naparibo. Dhori kene naparibo, dhori kene naparibo. Sita sita. Sita witchcraft kora khan, witchcraft kora khan, jadu kora khan, sita kore, jadu kora khan sita kore. Kunba Saitan worshipper ahi kene. Etu ami to chair laga, Saitan worshipper ami ke. Ami laga bhi khai. Etu pora iman spell mara, mari thaka ami taikhan janibo, class etu pora. Aru taikhan janibo, etu pora ami paibo, etu pora ami paibo. Ami paibo. Ami khan bacha tanle, ami khan bacha tanle, ekta ami khan chutu bostu ami khan sob tanle. Kiba itu, itu power chola amu pora. Aku itu juga laga itu bhabona ahise. Itu ami power, ami laga bacha so, tai ini satai mansi ba ta amu pora. Ami laga tu ta ba so. Acha, tai kose, tai kose. Ita laga tuna kan ko, ami laga. Ita ami laga mu ta ju de. Koishile. Jisu Khrista laga naam, ami laga mukh pora hawa, ju laga. Koishile. Ami to khushi paishe. Ju la, ju la na. Ami laga bacha na. Bacha tu. Sabi? Ekta maiki ase. Tai pastor kan ase. Jisu koise. Are, first time ekta maiki ase, first time na. Ekta maiki, sama pastor, sama sister, maiki president. 2016. Tai laga finger itu half finger tu safety tu, doctor tu kati dibo. Oh, tai kati dibo na. Bishi kala, sob boga, aru itu kala hoise. Itu pora tai finger aru Isor koise, bhal hoi jabo. Bishi kala, bishi na, bhal hoi jabo. Aru thuk maribi koise. First time amike thuk maribi koise. Chukuri laga haat te, sundor haat te kineka ami thuk mari dibo na? Ami haat te thuk mari dibo, kineka maribo? Ami bishi bishi ke bhabise. Hoile bhi Isor laga kotha manibo de. Okay, I don't... Prarthana, ami laga seva, haat dibo. Haat dise. Haat dibi koi, Isor koise amike. Thuk marise. Ami laga kotha mani 7 days I will fast, apuni laga haat dibo. Tai tu rati ghuma, eta bishi ghuma nai. Hoile bhi apuni rati aram ghumai jabo. Tai tu rati jaise. Tai laga bhabona, ami kineka itu jaga president thakibo? Hoile bishi mon mari dise. Aru tai laga mota, aru ami laga haat tu bimar, khabo pare, sorry, pani thanda bhi chuna pare, gorom pani bhi chuna pare. Aru kunba taike modot kora manu, taike modot kora manu nai. Tai bishi dikdar pai. Apuni mane, ekta khobor khushi pabo. Next din tai ki kole, ami president, I am president, fasting, 7 days fasting koribo jaise, tai laga haat pora. Tai maiki ase, tai laga bacha, tai laga pet te thuk marise. Bhal hoise? Bhal hoise. Ami bhabise. Jisu Khrista blind man ekta ke bhal, tai pani dise, pani pora mati olop thuk mari kene, ineka kori tai laga suku te hali dise. Tai jai kene khowa te apuni laga face dhulabi koise. Bhal hoise. See, if you come to know that worship in truth and spirit, apuni laga thuk, apuni laga saas pura anointing ase. Handkerchief anointing. Chukri ahise, ami counsellor ke prarthana kore, aru khushi pabo, pastor, moi ami laga kiba mangibo, apuni amike dibo? Koise. Mangibi, thakile to dibo, thaka nai dibo, thakile dibo koise. To amike koise, pastor apuni laga amike dibi na. Dibo, mane sapha nai, letera ase, kinto apuni thake itu. Nai, itu he lage. Nai itu letera ase, hai itu letera. Letera dise. Kunba ahi shirt mangibo. 2003 ase. Kunba log kori jaishile. Ami to tai laga pora jai, jabole time te itu maiki, pastor, ami thanda lagi ase. Nohoi, thanda nai. To morom, apuni laga coat amike dibi. Hoi nohoi, itu maiki pora amike dise, itu to olop purana to ase, maiki diya, size ase, nai. Aya, morom, amike di dibi na. To manu manga tu kile mangi ase ami jani ase. Thik ase, jabi, thik ase kole, ulai dishile. Next time te duita aru amike. Ei, pura pai ase. Are, bless. Aru baki manu ahi kene shirt mangibo, ahi kene socks mangibo, alag alag mangi thake de. Bless. Pani anibo, mitha tel anibo, prarthana kori, etiya itu manu aru, scripture mote jai, manu tu kineka pabo. Ei, ami worship dedicated in the secret place. Anything in that. Saitan pora bhal pora jane. Saitan apunike bhal pora jane. Itu manu to, tai bishi kom, bhal pora, Saitan bhal pora, itu manu to tai na paribo, ketiya bhi na paribo. Tai bhal pora, kile bhal pora? I know Paul and I know you, but who are you? Acts chapter 19 te. Acts chapter 19 te, verse 12, 13, 14, 15 ami porhise. Sceva laga bacha sat jon kan Paul laga acting kori jai kene Saitan kheda. Saitan hala kore. Ami to Paul ke jane, Jisu Khrista, tumi kan kun ase? So aji, ami Christian biswas te, Saitan amike bhal pora janibo lage, Jisu Khrista apunike bhal pora janibo lage de. Apuni kun ase? You have to prove it. Manu age te, ami ineka manu ase, dangor ineka prove, prove. Always Saitan laga age te, Jisu Khrista laga age te, you have to prove yourself. Apuni kineka ase? Kunba manu Isor age te zero, Satan age te zero, aru manu age te phutani, ami phutani. Kineka ase? Phutani mane Isor age te balloon nisina ase. Phutani mane Isor age te balloon nisina. Balloon to kiman phulibo, kiman to hawa dibo, iman patla patla hoi jai. Josale ami ekhan ahi kine pise kurisele. Tate tate jai ki koi tola ka bosti. Balloon bisi dangor dangor dikhi kine, iman lamba dikhi kine, ami sage bisi bisi paise. Ami kini kine ami bacha khan ke dibo, bacha khan bisi bisi pabo. Ami kinisele, ekta piece te 200 ami kinise. Ami kini kine saisele. Aru bor khushi pai ami laga bacha khan ke. Etu cycle pump ani kine eneka mari thaka to, olop dangor, bam, amar to ki chinta, ami polabo nisina hoise. Kiman hawa to ami koise, bisi na halile dangor khushi pa. Aru hali kine, aye, etu aru khase, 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 aru acha acha hali. Etu nisina ase. Phutani to Isor age te balloon nisina, kiman phutani hobo, iman patla patla. Chota pin ekta hole phutai dibo, chota pin ekta phutai dibo. Isor age te sobse takra manu, sobse strongest manu kun ase? Nijeke humble kura manu. Manu ki koa na jane, nijeke humble kura manu. Utsi kürü nyo ya kajani, utho ti kürü nyo kajani, jama na ka putho ni ka manu than. Ka manu kwa la tho de la sa la ni se no. Balloon. Pin nyo shi su pa no. Ka ti de pa na, ni pa ko ti boil ni no. Ja ma ti ka ma ti tho, ka chi tho sa, o tho chi ko ni lo ko ni sa. Ka chi ko ma ka ma ti tho. Jehova sa sa pe, Satan sa sa pe. Satan ko ni sa pe ma sa. Ka ma ko ni sa pe ma sa. An thang ni ve ye ko ni sa ma ta, Satan ni ka ta chi. Jehova ti de shi mo la le, Satan ni shi mo la le. Ai thang ni ve ka ma ko ni pe lu. Tani Jisu, kutho Jisu worship Moses. Moses zü no, no nlü kütho ma ke Jehova chü sü ba he Moses. No chitü nlü kütho thesü. No nlü kütho mülü mü ke nlü kütho de Jehova chü ho mü de ma. Chü ho mo. Mo no nlü mü ke mülü mü ke külü mü ke nlü kütho mü de Jehova chü ho thesü. No zü nlü kü, no zü kü mülü kütho ba. Ka ho zü ye mo Krista. Ka pa tü yo Krista. Mi khü pha yo se se mi ko shi yo le chi shi shi tü ma Krista ma. Mio tha po nyo che pastor che la ni mo to chi so de si mo. Mio tha po la ni ku sa mio tha sa. A po tha sa mo tha sa. Mi tha sa sa ni si de si. Ni ka chuk tha ko tha. Ka chuk tha ko tha. Sa po mo tha sa. Mu mi, mi mu mu tsü ko tho khri ni. Ka ku mu mi, ku mu mu tsü ko, ku ji ko tho, ku ji ko se. Tsü ku tene ba se se. Ke chi ni tsü se. E ha ti ba de sa, a po tsü, a ji ko. Ku mu mi khri ni se. Ami laga dushman laga kotha huni dile, kile dushman khan ko apuna hosa kotha apuna bosori, apuna bosori hosa kotha misa ma ta kotha. Tai laga apuni, apuni kiman bhal ase, kiman biya ase, ami biya ase, apuni biya ase. Etu mane ta kotha bhal ni. Etu komjor. Mon to ta masu ke strong. Kile apuni khan mana ni khan misa kotha ka ni ma apa dike ni? Apuni tai ke, apuni humble kora nai, apuni worship nai. Apuni hosa pora Jisu ke mana nai, pora pora. Apuni laga kotha aru manu laga kotha ni ke paap dike. Kunba to manu, properly seko, church pa dai ta ko, aru manu khan ke paap mu na. Eya paap dike, etu ri ba na, aji paap mon to diho lage. Apuni Satan na hai pa na hai, apuni very baji ka mo chor na pa ni sa na pa, etu pa apuni ba la se na ko. Apuni mo so ko ase, paap ni ke, paap mo ka ta de, paap diya pa jai, ni na sa apuni ke paap sa katibo. Apuni attitude change hobo lage. Apuni need to change. U jore ke de. Tsüsü ri pa ko ko. Thüma hü no hüzü tro na, very ho hüzü tro sü. Satan pa ji dao ji sü, very de sü. Ele no jore ke de ma. No ke ti ke ta ke ti ke de, ele no jore ke de ma, hü no, o ke ti ta ke ti. Ele no jore ke de sai. O jo sü, o tsü, ni ko chi ma ko ko, ko mo ko, o to mo ke. Ni ko mo ta mo ta sü. Sülü sülü de mo sülü no. Nuna me sa mo ko mo ko jere sü no. Tü tü ba mo, tü tü ba mo. Jo mo sa na, u mo sa mo. Mo sa ta tü tü. God is holy, so we must be, Bible say we should be holy. E mo sa na mo sa. Sa o ke mo sa mo. O jore ke sü ko tü ke sü ko le ke ne di sa. Tü ke ne di sa. Ko hu ba be. Ko mo ko ba be. Ko hu ko ko mo. Mo si ko hin ko ko se ya ko ri. Ale sa ka la ki mo si ko no. Ko ko hu ko ko se na ka la ki mo se mo. No jore ke tho ke no ko tho lo shu ba. Re ku tha ba mo. Kükro pü müta ma, no, u jore kükro thoi ma. Se na tsü che tsü mo sa tsü che. Kükro kükro. Mu no kükro ba la sa pa nya pa ro. Ko no mama, no se ma no mama sa. Ha, kükro ta kükro ko chok yi sa la so. Tü nü ko chü se tü tü se mo thi no. Cho, cho tsü ti sa na. Cho, cho, re chü ko ni se cho, cho, tü ko ni ko yan ne. Che. U ke nü thi ga yo, u ke nü ga ke yo, u nü ma sa. Thon me ji pe cho ni ji ba. Re cho no, cho, cho ni. Mha no Jisu Khrista chü kha thoi zo. No thoi pa nyo paro pe ko sa. Ala Jisu Khrista chü kha thoi na sa. Tsü she pa nyo paro sa. Ne ko pa nyo paro sa, yi thami ko pa nyo sa. Sa yi kra thoi ko me. No chi kra ni la ha por ni pe. Ala ko la sa ni ko ni ko mo. Nge se no pe chü se ki ni ko chi kra thoi kra ni ni kra mo. Ta me ko ni ko. Ne ko mo sa she. We di kong kong. Di kong sa dia di jam kong kong. Chin chin kong di kong sa dia. Go, go to the bar, kharao thora. Kharao thora. O basu thu. Ko ko ra hi zi zi mo sa ko ti lo ko ma sa ko. Fasting sü. Ko ko. Hi thani ko chin ha ko sa la. Ka chu chi sü la. Ke se pe de ko. Ono ko yo de. Uko kuhu no chelo mu ba lo. Imo. Mu no kuhu no chelo. Uko kuhu hi ma kuhu no kamaru sü. Nyepo yi to ke, eko to yi sü. Ale ni ko yi to ba. Ta no kuhu ve no chelo. Mu tsi he no mu tsi lo. Mu tsi lo. Ke cho chi mu tsi lo. Edi na so ba ke cho chi mu tsi lo, ta ke cho chi mu tsi. Cho hi to ma ke ke ba sa. Na ko ha ta. Ma ha la, mi ta. Retire. Ithö mi retire ni. Oko sa ko retire ti. Retire yo ko. Oko mi pa retire ha ma pa ko pe ti da yo. Ko retire ko ko. Lo ti ti ko ko pi yi ba ko. Ko pi ta mo to to mo so. Ko pi ta mo to to mo so ko ko ti ti mo so ko retire. Apo ke sa sa, ma sa lam sa retire shi. Pe retire la, no. Under 50 years sa lam sa retire shi. Pe retire ma sa sa. Sa, ko shi pe chi mi ko, no. Ko chu shi ba shi. No ko ha ta. Ko cho no ka chu sa. Thüma sala le, uko cho sala le. I sa, ela ko cho sala le. Abraham sala ko cho sü sa mo. Ka no ko cho sa, sa ko cho hi, na ma ke tem che ko cho hi be sü la ta. Ke cho hi be sü la ta. U chi ko ni ko thüma hi, u chi ko ni na ko cho chi mu sa ya. U chi ko ni na ko cho chi mu sa. U to ye de. Ma sa la, ma ne la si. Ja, ma te no te ko ku do. Jawu zü na ta ta te. Ko tho ngi zü, kama ko ko sa ko tho ngi zü, ko la ko. La mi, hi ko si le sa sa ye mi sa. Mande la, ma se la, ko ko la, politics la, anu la, ma. Ko si si no. Ako de i ha ko. Nyepo khisü ta kra zü, i mha di tsa khu. Atho asema, husband ne hütu pate che, apo zü te lo che ko di tsa khu. Rena, tina kuzü mi do, tina chichi kra, tho de. Tina chichi kra zü, ha ne lo zü, te lo ni zü. Es kra, azü sala, apo zü trust de mo lo zü, ha ko pe tu tse, na sü, Nyepo pe zi. Che de mi ko ha te che sü. Kha ba te la, che te la sü che, ha ko chi na ko ba, ha ko che de ni sü. Mo zü ka chi no, zü ka chi ko de sü, ka chi ne ma. Bosta mo zü ka chi, bosta mo ki ke chi, bosta mo pe sü, pe sü zü ko. Bosta mo pe sü, ke zü mo ki ke chi. Ha, ni mer, ni ha ki ba sü pe mo ta mo zü le. Ki, ku zü ka no ka chi ni sü. Half pay ki. Half, long pay kha la, half pay shi mo ki. Half pay percent sü ka mo ke pa na. Sa ma na la ka pa ha, ka ma na, ko blood pressure shi cho pa. Ai le cho mo ko ba, ko la ko mo pa shi. Na mo tsara ka le ni. A ka da ni ko ka. A su ko cho, a ko cho na. Kohima ko na. Nesi ke na ko ni. E ko ma ko ni yo chi ta. Ha chu ma chi na ko ba se ma chu ma chi na ko. Ko ba se ma cho ba ko yo chi ta chi. Nesi ke se se. Ye ma ta chi ta ma yo chi ta chi. Sweeper chi ta. Si si no le le sa sa i ba ke si no sa tu ji pi sa pi si. Si no. Choi chi do a ko si no chi ta no. So ma ko ba ku si ta ku si ta so. A cha na pi na ke si ta ku ji pi si. Nsi ko ti che ko ba ko le se ko ma ba ko le se ti. Ha chi ko ni le ba si si. Tsü sa u ne ba na. Ke ba na tsü sa ta le tsü ko tsü tsü mo na ha. Jo ma ma lo. Ti ti ko ko ho sü ba, ma ti ko ko ba tsü tsü mo. Ese ka ma le tsü ka ma. An se. Kene ke sa. Kene chi ni tsü. U zra mi. U bla ka u ne jacket ba. Sü u sai ko u ko cho. Ele sü u ne sü u ne sü ka ko ko ne. Ai, ipo kachü, kachü sekela, unne mama, unne mama, dizi shi ka thak mama, unne mama. Esi zwa ba thano yi, thano yi ka lo tamo, thano yi kai. Se ipo mza ku sur ho ko, ya chi a tro chi da. Ho se wa di chi ba chi tro, azimi ko lo government service mo no. Khala tha chi chi se, chi chi ra tho se yi zo no. Government service mo no tho chi chi ra tho se yi zo no. Rüka ni kena rüka za ti ma ki sa fa chi di. Ru ko mu el shi ti na. Thürü ko ma chi di. Che zü ma la a che ti la ni ko mu sa. Zo ni ko to no ya. Ni ko to to pe ti la sa. Kera ko kera. Ko tu chi zü ba ko sa kera. Che zü na sna ko na chi ma ko. Chi de ba de. He ku ba he ku chi de ba de. Na ka la mu chi. Ka ta ta la ka la mu chi. Sü cho. Thi kümüno, süsü cho. Square figure, ni bu süta, square figure ta ta, square figure ta, kase ni bu ta ta kümüno. Ni to che che chi sü, ha ni to che che bu sa che chi ba. A che, na che la sü. Che che ko ko che che ko se shi chi ko ya ku ba ma se. Pastor ko yi ne, nto ko ko so mo ko yi ne, ko mo re mo ko ma ko chi no. Ha ma ko chi ba ko pe mo si no. O to ka so ko chi si se. Ne ko. Che. Mo to ne ko ko chi na. Mi director la, mo yo Secretary, Commissioner la, mo shi underground ai na, ye na, ti party la, sa sa politician candidate sa la, advice a ko ma na si. Usi ko si na appointment chon, a ko le ki appointment ka ni ko ni si, ni si ko si. A ko le sap na de pap na na ka ka. Ele utte ka sa mi de appointment ni ka. Ko mo ko na, ele utte ka sa mi de sa, sa appointment ni ka. Jo da pa se pastor, jo da pa se, se ma la si, ta na ma se, na ku ve na, me ko na. Ande masari se pa. O no te joga, ku ke tra ke pi lo. Yo, ande ra, se masara se ko chi, ke ra ke ko chi ka, ya, ke si no, si ta si no. Ke tra ke pi ma no. Sita siri. Akhe ku tu ko mai no. Ta mi na jo ko na pastor ko jo ko jo ko ka ki si lo si ni. Jo ko ka ta ka mai. Kama tse ko ko mu tse da. Ka ko ko ma. Ka tse se na. Ba ko ko si ko mo. Hono ta ko se, hono ma ta se, hono ko ko si. Rebuke, teach and exhort. Ko si ko. Bible ko se. Timothy ka na chapter da se ko so. Timothy ka na chapter da, hi zi no ja wa za ko ni, preach the word, be ready in season and out of season. Convince, rebuke and exhort. Ka thok ko ko. Ko ka na mas. Ko thok ko de la. Ka ma ko ko cha ti ma thok ko de. Ka ma ko. Utto jo mo re la, ma ke si ke la cho te. Ai, utto jo ba ni ko, ko jo no ko ko pride. Ka ma ko ka na ba yo. Ka ma ko ka na ba yo. Putani ta ke, ai ta ko putani do. So ba ka sa na ang ga ba, so ba ja ta ke, so society ke dia ko. Ar ba so ta ke ko ta ko so la ko. Itu pride ta. Sabo te, ang lawa ko te ko, cha ta mo ke so te ko, ko le ko se ke ka ko. Mane ki hisab ni, ekta pride. Aru duita pride thake, ekta pride silent pride. Bahar na dikhabo, bale bhitor ko na, ai prarthana na, bale church na, jani thik ase. Silent pride bishi danger ase, bishi danger. Iyo, joma, ta cha ti na, ai na, ki ma ko ko ti na, iyo, jo, iyo, cha ti na, ko mo na, ko mo cha ko mo. Kamo kwa shi de na sa. Kamo kwa shi de. Me za lo lo mo sa. Me za lo lo. Unu ne wo. Lesi shi la etme shi shi sa, lesi shi ka pa ko etme shi shi sa. Se no lesi shi la ba, ani ka jali ase. Jali ko. Ije le za le pa le ko para ka ni pa ko la se. Aro pa sa jali ko. Se la lesi shi la ku se de attendance ko to ka. Attendance ko ka sa. Tse common sense ko si. Tse revelation mo, common sense. Ne si shi ko attendance ko to ma sa. Tse no ko mo ko le no ko ti ko ma. No fasting se ma ko mo ko le ko no ni be. No so le. No to no be no so le. No so ko le.